ए सांबा, ए कालिया, हुणी ले रे, अबे खापरापण में हुणी लियो तू मारी बात। अरे सरदार जी, बन वई जाओ यार, कई आखो दन उसा बेठा बेठा बोल्या करो, मारी गर्दन ही दुखा लागी है। हुणी तो ले रे मारी बात, मारे गणे हाथ पग ने पाड़ दुखी रे। अरे हरदार हरदार यार थी। अरे कालिया एक हो यार, मु मत क्या करो, मारो दिमाग खराब मत करो यार, मारे वैसे माथो दुखी रो आज यार। ए कालिया, तू तो हुण ले रे। कई सरदार यार तू, आखो दन उसा उसा बेठो रे, मारी गर्दन दुखा लागी उसा देखी देखी ने यार। तू यार एट बन वई जा यार तू यार, अबे आखी जिंदगी तने मारी छत्ता में जीवा दे, अबे तो रेवा दे खापरापण में। काओ सरदार, अबे ती खापरा वैया माई नवा नवा ही सोरा है, वणा तो कोण सरदार। अबे खापरापण में तो गोड़ा घसिया है, उसा जावा कोनी थाय। तो ही मारा थी सरदार वणो। थोड़ा मन मारी ने मारे यार सरदार। ए कालिया, ए कालिया, अरे ओ सांबा, तू वता रे, ई नवा नवी सोरा सोरी तो नी वतागा, तू वता। अरे सरदार, घणो भारी मंडिया यार थी यार। जो पूछो जल्दी पूछो यार। का रे सांबा, 50-50 कोस दूर तक जब सोरा सोरी रोवे, तो वणा की माँ कई के? वाह रे सरदार, घणो भारी मंडियो यार तू। कोई 50 ने 100। एरे मेरे वारे ने दरपे थारती तो। कोरोना ती दरपे, कोरोना ती पूरी जगत दरपी रो, पूरा जगत। वणा की माँ के, के मास्क बांध सोरा, कि तो कोरोना ही जागा। का रे सांबा, सरकार ने कतो इनाम रख्यो मारे ऊपर? अरे वाह दे यार सरदार, 2 साल पहला एक आयो है नयो आदमी, नाम वणको कोरोना है, वो छई रह्यो है सबके दिमाग पे। वण के ऊपर सरकार ने इनाम रख्यो है, ने लॉकडाउन भी रख्यो है। ने थू या बात की मत दीजे, नी तो बूटी बूटी कुटेगा सब। ए कालिया, तू हुण रे मारी बात, यो सांबो तो सालवान दे मारी। सरदार, मारो वजन वैसे बढ़ी रो है, मारे बीपी ने शुगर है, ने मो सोशल डिस्टेंसिंग रखवाई क्यों है, ने कोरोना ते सबसे ज्यादा खतरो मो है। तू बन वई जा, नी तो ऊपर आई ने थारो डांग ती कुटवाऊं। का रे पीरिया फोरिया, तू बता यार, कि होरी कदी है, कदी है होरी? सरदार, बुढ़ापा में सटी गया यार थी। सरकार ने लॉकडाउन लगे रख्यो है, कशो भी त्योहार ने इकट्ठा वेवा पे पाबंदी लगे रखी है, ने कणी दुनिया में थी। बन वई जाओ यार, होरी होरी नी मनावा दी रहा यार। ए सांबा, सांबा, कतरा नोता है रे अणी साल? सरदार, 27 नोता था, 20 मांडा था ने हात मोसर था। रायतो ने गुलाब जांबू जाटका को घणो खतरनाक मौको थो, पर लॉकडाउन थी सरकार ने पाबंदी लगाई दी है, कई नी जावा। मनक तो बापड़ा केरिया घरे जो घरी रा खाओ ने। का रे हरदार, ने थारे का रे नोता की पड़ी है। बई जा यार चुपचाप तू। का रे सांबा ने कालिया ने पीरिया, एक ही बात थी डंग डंग दी नी करो, खापरापणा में टेकड़ो बटका पर ऊपर हो मारे। हरदार बन वई जाओ यार, तू कई नाना बारे मजू रोई रो यार। काओ सरदार, मु 2 दिन पहला सैनिटाइजर की बाटल में एकदम था मेरे परे पड़ा पे। हेवरा ओदी मने मली कोनी, क्या गई वा? वा, वा तो मु दारू हमजी ने पी गयो। सरदार, या बात तो गलत है यार, एकलो पी गयो तू यार। 3 महीना विया मां यार, एक सांटो नी पियो मां दारू को यार। ने काले एकलो पी गयो तू। ए कालिया, तू भी सटिया गयो है नी सरदार के अंडे अंडे। सैनिटाइजर कोई पिए कई, हाथे लगाए वणे तो। कई भी को यार सरदार, जवानी में तो सफारी सूट में रया थी, ने बुढ़ापा में भी पैंट शर्ट ने टाई कंप्लीट थाके आज तक यार। का रे सांबा, कतरा आदमी था? ओ सरदार, कतरा आदमी, कतरा आदमी, आखी जिंदगी भी था केता केता। अबे या बात थी पुलिस वाला हमें मत की दीजो कि कतरा आदमी है, लॉकडाउन लागी रो अब। जो अशी जगह था कुटिया लंडा थी, तो कणे बतावा का रोगा थी। या कूण है रे सांबा? या तो बसंती है सरदार। बसंती, घणा साल हुई है डांस देख्या न थारो, आज नासी ने वता। बसंती, थारे घर वालो कोण केतो नी, केड़ा कुत्ता के में मत नाचजे, आज तो कोण बचागा, नाचनो स पड़ेगा। ए गबरिया, तने घणो क्यों मोय कसी चक्की को आटो खावे ने, डांस करे ने, तो होर के मु कुण है? होर के मु कुण मु? सरकार, खापरापणा में मार खावा की री थाके? ती ओरको कुण है या? अनको सोरो है नी, उनके 2.5 किला को हाथ है। जब पड़े नी, तो आदमी उठे कोनी, दुनिया ती उठी जावे। बेन जी, मैं तो मजाक करिया था। आप जाओ, आप जाओ, मांके सरदार की बात को बुरो मत मानजो। सरदार, कोरोना में हापा हुई जगह नी मलती कटे थी, मरेला को माए। डब्बो के डब्बो अबे तो। अच्छा सरदार, यूं जो यार, जवानी में कई क्यो तो थाने? मन थाको नमक खादो है, तो थाने कई क्यो? अब गोली खा। जो अशो होयो के भगवान ने मारी नमक ही छोड़ी दियो ने बीपी गोली रोज चालू कर दी। थाकी वजह थी रोज गोलियां खाई रहूं। ती यार थाकी जबान कारी यार, तो सरदार तू हेटा ही जा ने मु हेटा बाट पे लागी दूं तो हेटा। अरे कालू दादा, अणी बले तो मु की रो के सरदार मु बनाओ। यो खापरो वही यार अबे। अने छोड़ो कोन थी? क्या तक सरदार सरदार करवा थी? मारा टिटोड़ी हरीका काले परम के दन का सोरा सोरी मांको नंबर लगा देगा या सरदार होनेगा ही। एक एक दऊंगा हड़ाई माता में बालो कर दूंगा। हट। लड़ो मती रे, मु संन्यास ले लूंगा, ने सुनाव कर दूंगा थाके में विसे। लड़ा लड़ी मत करो, बका बकी मत करो।